Бур ӵукнаен, студиын Светлана Вахрушева. Тодмато шаерысь иворъёсын. Туннэ нуналысен Ижевск — Сарапул сюрес вылын автомашинаосын ветлон радлык воштӥськоз. Герӟаськемын со трассаез лэсьтон ужъёсын. Автомашинаос вуж Сарапул трактэ ортчыны быгатозы, автобус маршрутъёслэн кузьдалазы уз воштӥськы. Та сюресэ уз лэзе секыт бадӟым автомашинаосты. Соослы сюрес утчано луоз мукет федерал трассаосты. Огъя лэсьтозы 35 иськем сюресэз. Та ужъёслы федерал бюджетысь 200 миллион манет вуэмын. Пӧсь куазь шӧдӥське пудо вылын но. Та дырлы Яр ёросысь возёсъёс йырлы быдэ 3 килограммлы ӧжытгес йӧл кыскыны кутскизы. Огъя ёросэз басьтоно ке, одӥг скаллэсь шорлыдын 15 килограмм пала люкаське, нош миым 18 вал. Та арзэ ӧжытак кылим ни со планмылэсь, ну, малпаськом, до конца года, может, тупатском, потому что милям туэ секыт из-за того, что куазь ӧз зорыл, юн кӧс, и зерновойёсмы лябесь, соин ик зерно ӧжытгес сётӥськом. Вал вордон удыс уг азинтӥськы. Огкылысь верало туннэ шаерысьтымы та удысын тыршисьёс. Соин ӵош элькунмы ватка выжыысь валъёсты вордонъя центр луэ. Туннэ шаерамы соос 200 йыр лыдъясько, со туж ӧжыт. Удыслы саклык висъян пумысен нырысетӥ вераськонъёс кутскизы ватка выжыысь пудоен адӟытон-вузкарон ужрадэз ортчытъяны кутскем бӧрсьы. Туэ адӟытон куинетӥзэ радъяськиз. Кыӵе воштӥськонъёсты витё ӧнерчиос, таяз адӟытонамы. Лабиринт нимо вал шудо, бордасылӥсь эшез дораз котькуд нунал вуылэ, утялтэ. Туннэ Тылогуртысь вал вордӥсь Александр Юферев юрттӥсьёслы шумпотэ. Воргорон тыло палъёсын кылдэм ватка выжыысь валъёссэ 30 ар ини ас кужыменыз вордэ. 20 валъёссэ утён но йылтон — арлыдо воргоронлэн туннэ бадӟым сюлмаськонэз. Конечно, со туж кельтэм потэ. Но кызьы улыны, тоже одӥг пенсиян, сомында валэз возьыны, сомындалы топливо кулэ, турын дасяно тырос. Приходится вузан, со слезами на глазах вузасько. Пиналъёсты ярато, ужын сэзесь, киноын шудо. Ватка валъёс котыр ласянь кутӥсько. Туннэ Россиын 700 пала, нош элькунмыя 200 йыр ватка валъёс лыдъясько. Со туж ӧжыт. Та выжыен ужаны валъёсты йылтоно, нош шаерамы туннэ мумыосыз 100 йыр но ӧвӧл. 142 йыр валъёслэн лыдзы Дэбес ёросын гинэ, куинь ар ӵоже ӧз воштӥськы. Вал вордон уг азинскы. Малы ке шуоно, валъёслы некыӵе субсидия но уг сёто. Потому что кызьы асьсэос быгато, озьы ик соос выро соосын. А валъёсын тоже, али валъёсын трос уг ни ужало. Но вордэмзы потэ валъёсты. Соин ик соослы кӧня ке субсидия кулэ вылэм. Дэбесын сяна, туннэ шаерамы вал вордон бордын ужало Можга, Грах ёросъёсын. Ваньзы ас кужымзылы оскыса тыршо. Куинь арзэ ватка выжыысь валъёсын адӟытон-вузкарон ортчылэ. Ӵапак та ужрад вал вордон удысын воштӥськонъёслы сюрес сётӥз. Разговоры идут, да, вот сейчас, в принципе, в разработке находится программа по развитию коневодства нашей республики, и Вятка будет там стоять отдельным блоком. То есть необходима программа, которая бы всё-таки поддерживала, финансово поддерживала наших заводчиков, наши хозяйства. Туннэ элькунмы ватка выжыысь валъёсты будэтонъя центр луэ. Программа улонэ пыӵаз ке, бырон калэ вуэм выжыез утьыны луонлык кылдоз, вал вордон удыс азьланьтӥськоз. Светлана Вахрушева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош шор ӧнер сётӥсь дышетсконниос абитуриентъёсты витё. Тырмыт студентъёсты люкан вылысь приёмной ӧриос сӥзьыл но ужалозы. «Рабочий» нимаськись ӧнеръёслы кулэяськон котьку но бадӟым вал. Ужасьёсты витё заводъёсын, лэсьтӥськон-пуктӥськонъя огазеяськонъёсын, гурт удысын. Нош дышетскыны лыктӥсьёс берло аръёсы туж ӧжыт луо. Пинал адямиос туртто высшее образование больше басьтыны. Видимо, перспективазэ умойгес адӟо. Но биржа трудазэ учкиськом ке асьмеос, туннэ рабочий профессиос больше востребованы. Техникумын яке колледжын дышетскон вылӥ тодон-валанъёс басьтыны уг люкеты. Кылсярысь, укмысэтӥ классэз йылпумъям адями техникум бере вузэ пырыны быгатэ, нош со дырлы солэн луоз ни аслаз ӧнерез. Всегда пригодится, всегда найдёшь себе место для работы, строительные профессии. В основном у нас это каменщики, отделочники. Это трактористы, тоже достаточно неплохо они у нас набираются. Хорошо набираются сварщики. Ижкарысь гурт удысын лэсьтӥськонъя техникум пӧртэм удысъёсъя ӧнеръёслы дышетэ. Егитъёс вуо ке гуртысь, ӵемысь доразы ик ужаны берто. Техникумез йылпумъям каръёсысь но пиналъёс ужтэк уг кылё. Котькуд огазеяськонын уж шедьтыны быгато. Уждунзы но ӵемысь вылӥ образованиен адямиослэсь тросгес луэ, пусъё дышетӥсьёс. Александр Бекузин, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ Удмуртиын Россиысь Кун Думае быръёнъёсы одӥг мандатъем округъёсъя кандидатъёсты пусъён йылпумъяськоз. Шутэтскон нуналъёс азьын 11 кандидатъёс пусъемын вал. Кандидатуразэс чектэмзы сярысь эшшо вить муртъёс ялӥзы на. Сётэм ужкагазъёсты эскеро на, катъя солы 10 нунал висъяське. Быръёнъёсъя ӧрие ужкагазъёсты сётон дыр 13-тӥ гудырикошконэ йылпумъяськиз. Тодады вайто, Россиысь Кун Думае быръёнъёс ортчозы 18-тӥ куарусёнэ. 2003-тӥ арысен нырысьсэ соос суро амалэн ортчозы. Озьы 450 депутатъёс пӧлысь 225-ез огъя федерал округъя партиослэн списокъёссыя быръемын луозы, эшшо 225-ез одӥг мандатъем округъёсъя. Ижкарысь чугун сюрес вокзал азьын Пётр Чайковскийлы синпелетсэ интыялозы. Памятниклэсь эскиззэ кӧня ке ар ӵоже лэсьтӥзы. Авторез Виктор Овчинников. Со тодмо Трокай Борисовлы монумент лэсьтэменыз. Вокзал азе Чайковскийлы синпелет пуктон малпан юнме ӧвӧл. Со пумиталоз дорамы лыктэм куноосты. Чайковскийлэн нимыз Воткинскен гинэ герӟаськемын луыны кулэ ӧвӧл, быдэс Удмуртиен. Туэ «Элькуновидение» конкурсын пӧртэм ӧръёсъя кырӟанъёс чузъяськозы. Вожвылъяськонэз радъясьёслэн пусъемзыя, та вакытлы тодмо ни кӧня ке ёросъёсысь пыриськисьёслэн нимъёссы. Нырысетӥ вазиськон вуиз Ижкарысь «Писпу» группалэсь. «Писпу» группа куинь ар талэсь азьло гинэ кылдӥз. Отчы пырисько пӧртэм ёросъёсын но каръёсын вордскем егит крезьгурчиос. «Элькуновидениелы» дасям кырӟанзылэн авторез Ижкарын вордскем пияш Владислав Степанов. Со ик группалэн кылдытӥсез луэ. Кыӵе кырӟанэн сцена вылэ потозы, уг шараяло. Тодмо гинэ, «Писпу» группа рок крезьгуръёсын быдэстэ. Оско, учкисьёс дунъялозы творчествозэс. Ставка, шуом, можно лэсьтыны, дыр, егитъёслы. Малы ке шуоно, рок крезьгур со егитъёслы матэгес крезьгур, шуом. Вот. Ну и со сяна мон малпасько на, кытысь асьме музыкантъёсмы, группа, со ёросъёсысь, со Пичи Пурга, Воткинск но Глазов. Может быть, отысь сётозы кыӵе ке СМС куаразэс. Дунне питран но со вылын сылӥсь котыр музъемез утись. Та но мукет пу скульптураос чеберто табере Дэбесэз. Татын туннэ «Дерево жизни» калыккуспо фестиваль йылпумъяськиз. Кызьы нуналысь нуналэ пукоръёслэсь чеберлыко арбериос кылдӥзы, тодэ Анастасия Тутаева. Дэбес палъёсын Алнашысь кибашлыос дырзэс юнме ӧз быдтэ. Пу скульптураосты лэсьтонъя фестивальлэн куинетӥ нуналаз ӝыныез ужзы быдэстэмын ни вал. Воргоронъёс дэбесъёслы дунне питран кузьмалозы. Со вылын котыр музъемез утись сылоз. Каждой интылэн тани, кытын сылӥськом асьмеос, со отын вань сыӵе покровитель асьмелэн, дух-покровитель, как бы. Вот центральный интыяз басьтэ со. Собере со отын тӥни колесо луоз. Ну, со бергалоз, функциональный, как бы, чтобы заказать каризы милемыз. Таӵе уж кельшымон луоз нылпиослы, но радъясьёс паркез нимысьтыз историен но этнографиен герӟазы на. Со понна валтӥсь инты дасязы Дэбес музъемлэн утись-вордӥсьёсызлы: Чупчи шурлы, Шундымумылы но Байгурезьлэн кузёезлы. Эшшо одӥгез тунсыкоез — сям-йылолъёс. Выль паркын дэбесъёс егитъёсты армие келяны но сюанчиосты сӥлы карыны чаклало. Паркын оглом 16 композиция луоз, котькудӥзлэн аслаз мур пуштросэз. Кылсярысь, тани тазэ быдэстэ Белоруссиысь воргорон. Нимаське со «Шудо пукон». Мылкыдыд урод ке, пуксьы пукон вылэ. Кӧня ке пук, но мылкыдыд туж умой луоз. Нош Белоруссиысь мастер сяна вить нунал ӵоже Дэбесын элькунысьтымы тужгес усто кибашлыос, Мордовиысь но Даниысь мастеръёс тыршизы. Ужъёссы туризмез азинтыны луонлык, шуо радъясьёс. Вуоно аре ини куное 2000 пала туристъёсты витё. Туристический маршрутъёсмы, кудӥз Дэбес понна лэсьтэмын ини туннэ Дэбесын, кутско вал музейысен, собере ми вераса-вераса гинэ центртӥ кошкиськомы, Перекрёстокез возьматӥськом, собере Дом ремёселэ мынӥськом, мынӥськом Байгурезе, Куинь Сэргое. Нош табере тани милям та центр милям луоз туристъёс понна нимаз дугдытон инты. Нош нимысьтыз дугдылытэк уз луы. Выль парк чапак Сибирь сюреслэн вайёсызлэн пумиськон интыязы сылоз. Анастасия Тутаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ӵукна понна ваньмыз. Выль нунал вайоз выль иворъёсты, соосын тодматом ӝытазе ог дышем дыре. Ӟеч луэ.